Вас приветствует Карачаево-Балкарский культурный центр «Алан». Как же я промазал, но всё же, с мультфильма «Ит джашау». Сегодня у нас премьера в городе Черкесск. Надеемся, как всегда, на ажиотаж и на нашу самую тёплую аудиторию, которая к нам здесь приходит. Где Черкесск, невоспитанный, ким эсенг? Жауун кюлюме жетмейди, таяк жауун жаумаса. Кёкде ай нюрюн тёгмейди, кёкде ай нюрюн тёгмейди, жууап кече болмаса. Таулу таудан тоялмайды, таулу таудан тоялмайды, таулада жашамаса. Къыз да ариу болалмайды, жаш да къарыу болалмайды, таулагъа ушамаса. Кюн жюрекни жылытмайды. Къалай кёрдюгюз мультфильмни? Мультфильм бек аламат, огъурлу, ма бу этген ишлеригизни Аллах къууандырсын. Биринчи кере тюл, талай келгенибизди уже, ма алай, талай сабийлеге уже юретип, кесим да къарагъан, жаратхан мультиклени, ма миллетибизде бу тёлюде къарачай тилни багъалатырча сабийлерибизге, затха бек иги, бек аламат ашхы, Аллах айтса. Туру да сабийлеге да алгъа барырча Аллах аллай насып берсин барыбызгъа да. Бек тап, бек чётко. Жараттым. Сейчас мы получим довольно-таки объективный отзыв на наш мультфильм, потому что Рамина тоже сама недалеко ушла от такого творчества. Радима у нас актриса Карачаевского театра. Да, поэтому, Радима, как тебе мультфильм? Прекрасно. Могу сказать с актёрской стороны, что быть актёром дубляжа ещё тяжелее, потому что когда мы играем в театре либо в кино, то есть это всё происходит в действии. А когда ты просто стоишь у микрофона, озвучиваешь, то это вдвойне тяжелее, поэтому молодцы, мне очень понравился мультфильм. Особенно ваши чамла про Аккъала очень зашли, потому что я с Аккъалы. Ну, Татаркулова, откуда же ещё ты могла бы быть? Бек аламат, ма къызчыкъла айтырыкъла. Къызчыкъла, как вам мультфильм? Великолепный. Къайсы персонаж бек эсигизде къалды? Шама. Шама? Почему именно Шама? Смешной. Сен уа? Сен жаратхан болмаз эдинг мультфильмни? А? Къалай кёзюгюзге келеди? Былай мультфильм эте турургъа керекмиди? Как часто? Обязательно, как можно чаще. Будем с удовольствием приходить каждый раз. Всё, ма бу къызчыкъгъа да бир сорайыкъ да. Жаратдынгмы мультфильмни? Хау. Эм бек кимни жаратдынг? Не знаю. Зуляны жаратдынгмы? Всё, сау бол, сакълайбыз эндиги мультфильмлени, Аллах разы болсун. Эм бек эсигизде къайсы персонаж къалды? Эм бек эсимде сен ойнагъан персонаж къалды, вот, Аллах айтса. Сау бол, сау бол. Аллах разы болсун, сау болугъуз, жашла. Как думаешь, насколько важны такие мультфильмы? Очень важны, потому что, во-первых, мы должны сохранять знание своего языка родного. Это самое главное. То есть без языка нет нации. Как говорится, в первую очередь мы должны знать свой язык, свои обычаи, традиции, поэтому бек уллу магъанасы барды. Персонаж, которого ты бы хотела когда-нибудь озвучить? Ну, этот персонаж уже озвучивали. «Шрек» деген мультикни, да, Фионаны этерик эм озвучивать, потому что она там очень красиво поёт, и я тоже пою неплохо. Вот всех певучих персонажей я бы хотела озвучить. И, может быть, Эльзу из «Холодного сердца». Всё, если, получается, у нас будет певучий, так скажем, персонаж, можем тебе звонить. Да, можете. И не только певучих. Я могу менять свой голос. Всё, договорились. Всё, спасибо. Сау бол. Подошёл к концу первый показ в городе Черкесск. Как всегда, полные залы, довольные посетители и, конечно же, в сером костюме Заур Лайпанов, сыгравший одну из главных ролей Снежка. Заур, с какими трудностями ты столкнулся в процессе озвучки Снежка Солтика? Солтика? Самое трудное — это было выдавать эмоции, которые он там на экране испытывал. Это нужно было кричать. А я срывал голос. Не знаю, сколько... Ой, ой, эй! Долго не получалось записывать, потому что срывался постоянно голос из-за того, что Солтик постоянно орёт. И поэтому чуть-чуть озвучка продлилась там чуть больше, чем я думал. А так мне очень нравится этот персонаж, чисто... Самая любимая роль, наверное, можно сказать. Эр кишини этсенг да, давай. Сау бол. Всё. Алейкум салам. Сен вообще бир кет.